Ida Pedanda Gede Sunu Telaga, Geria Telabah, Denpasar, lebar daweg tanggal 8 Oktober, ring yusa 86 warsa sangkaning sungkan. Upacara plebon jagi kamargiang ring Setra Badung, tanggal 28 Oktober sane jagi rauh. Telabah Denpasar, rabin Ida Sang Lebar, Ida Pedanda Istri maosang, sawatara sampun awarsa tengah, Ida Pedanda Gede Sunu Telaga nenten prasida lunga sangkaning sungkan, saha sampun sering matamba ring rumah sakit. Salami ring griya, Ida Pedanda Istri Rai sane ngayahin rabin Ida, saha ageng pangaptine mangda rabin Ida prasida kenak. Nanging pamuputne, Ida Pedanda Gede Sunu Telaga lebar ring yusan Ida 86 warsa. Nas mande suwe dek nyarang menang melinggih. Pas biasa Ida ten ngidang tangi, margi. Wenten di griya nyarang dia diki. Masih bunyi wenten tapi dana ten ngidang tangi, makolem. Tetep tiang ngerawat Ida, ngerawat Ida. Selama itu kanten menang wenten. Sampun setengah tahun lebih Ida makolem. Terus tiang rawat sekadi biasa kan. Parindikan sane pateh taler kabaosang okan Ida sane kaping nem, Ida Bagus Darma Kusuma Putra. Dane maosang, Ida Pranda wantah nilarin istri, petang diri oka istri, saha tigang diri putra. Majeng pamargin upakara plebon jagi kamargiang ring rahina Redite, tanggal 28 Oktober ring Setra Badung. Pamargin upacara nyiramin kamargiang ring tanggal 24 Oktober warsa 2018. Dane ngaptiang mangda krama wiadin sisian Ida nyarengin ngrestitiang pamargin upacara plebon Ida mangda prasida mamargi antar. Niki dudonan karya jagi mamargi tanggal 24 Oktober 2018 ke Ida jagi masuci, menyiramin, ngeten. Ngeten, lantur nika margi tanggal 26 meresik, ngeten, paginya nika lantur manah toya ning, ngeten, ngajum, langsung pengaskaran, ngeten. Ngeten, ring puncak karya tanggal 28 Oktober, jagi margi ke tunon. Jam. Sekira jam 12 30. Supiatna, Bali.